एसपी साहब, कलेक्टर साहब इंके बतल इत्तेके वीसी, वीडियो कॉन्फ्रेंस ताकसेर मंता, इलेक्शन मंता, वायवल म्युनिसिपल इलेक्शन मंता, तान लासि बिजी मंतेर। नाकु बतल फोन कीसी वेहतेर इत्तेके, उर्कुन सार मेडल समदिरकुन ना अंदर, वायवल सार शुभाकांक्षलु वेहसीकुनु। नेडु मीटिंग राय सेंटर ता उद्देश बदल, तान पोरो वायवल सात महिनागा बदल कियाना, मीरा एजेंडा बदल, मा आदिवासी, मा बदल राय सेंटर ता एजेंडा, सात महिनागा बदल इनवालो, अद लिही कीसी इर्तेके, एजुकेशन। एजुकेशन लासी, मल्ला मा डेवलपिंग लासी, मा बता समस्या मंतांगो, आ समस्या पोरो बता बता मीकु पाजे, तान पोरो उंदी पूरा एजेंडा लिही कीसी सीतेके, अदे इदिगो उंदी दिया इदे महिनातगा बतके तेरे इदे राय सेंटर समदिरकुन नन केसीकुनु, कलेक्टर, एसपी गारु उंदी मीटिंग येतांतमु, अगा समदिर गिट्टिंतमु, इदे उंदी मैसेज कुन वेहा इत्तेरो नाकु मैडम एंड एसपी साहब उंदी फोन कीसी वेहतेरो। नन वोटिंग अवकाशम पुटता, नेन पड़ान दिवसुन समदिर नावा देश सेवा कीसी, इदु मावा राय सेंटर व्यवस्था इत्तेके 1942-43 ना, 43 नालो मावा राय सेंटर व्यवस्था मंता। मल्ला नडुम स्वतंत्र आतपजा, उंदेके गैप आतपजा, मरला 1980 तुन मल्ला राय सेंटर उंदे निर्माण कीसी, मा तुकाराम साहब, अनि गादिगुड़ा भीमराव पटेल, अनि मा खैरदाटवा गंगू पटेल, श्रीराम फकरूजी, अनि मारलावाइतोर आत्रम लट्टू पटेल, गिन्नी जलित राजू पटेल, इन समदिर आसी मा कोइतुर व्यवस्था बहान आयार। नाड़ी मा कोइतुरकुनु बता रिजर्वेशन मंदार, सिले मंदार, तान साटी, तान धर्मातुन कापान साटी, धर्मातुन, संस्कृतुन, तान मुने ओयन साटी वूर उंदी राय सेंटर स्थापन कीतेर, तान साटी मराट तान मुने ओयना, मुनेता पीढ़ी गिरा तैयार आसी तान मुने ताकुसना, इत्तेके इंगे राज्यसभा इत्तेके मावोर समदो राजलीर मेरे मातेके मा राज्यसभा। उसके आत्रम राजलीर की हर नालुंग ते सगन राजलीरे मतेर। राज्यसभा इत्तेके समदो मेरे मातेके मरि राज्यसभा। लोकसभा इत्ते मरि समदो लोकुर मेरे मातेके लोकसभा। प्रजा कोर्ट इत्तेके मरि समदो प्रजा मेरे मातेके प्रजा कोर्ट। अनि समदो लोकुर मेरे मातेके लोक अदालत। ई न्याय पंचायती न्याय संस्थातुन ओर विचार कीसी डंडते। तान गवर्नमेंट गिरा मान्यता सीता, गवर्नमेंट मान्यता कींता, बदे संगमन पेक्षा राय सेंटर इत्तेके प्रतिपक्ष मनवाक नाई। समदी समाजनूर मेरे मासी, नार पाटलाल, महाजनाल, घट्याल, हवालदाराल, राजाल, मोक्षाल, पाटलाल, पटाड़ी, तोट्याल, इन समदी एड़ुम, समदी जाति मेरे मासी ये व्यवस्था मंतेके सरकार बी मान्य के तेन प्रतिपक्ष बताई सिले, न्याय संस्थानिक न्याय पंचायत तेनकु मुने वयन साटी, मल्ला मा समाजुन चोकोट आयन साटी, तेन इदुंदी व्यवस्था माक अधिकारी, माकु लीडर की जरूरत मंता। तो पहले मराट मराट मीटिंग कीसी, मरला तान मराट बतल कीते मराट मुने दाकाट, बतल कीते मराट बहान मावोर मुने दानीर इंजेके इदु, मा कोटनाक भीमराव साहब मंत्री मत्ता अस्के अंदी राय सेंटर सार मेडुर केसीकुन अदि मीटिंग येत मर, मरला ऑफिस तक येत मर, मरला सेक्रेटेरिएट ना कमिश्नर तक होते। माक बद अवसर माता, माक बतल कीते मराट चोकोट आकाट इंदके उंदी व्यवस्था अस्के मत्ता। इंगे इदिगो जास्त लीडर आतपजा मावा देव धर्म ना गिरा झगड़ा टंटा, मावा राय सेंटर तगा गिरा हने बगे सूड़ा अंता, तानकुन इदन मा संस्थातुन, मा देव धर्मुन, इगे प्रतिपक्ष तरवाक नाई, उंदी कुटुम, उंदी रोतुर मोड़ी मराट, तान निवड़ी कीते चोकोट मनांता। अहने इंगे मा जिले मेड़ी नाई गौरव अध्यक्ष एमन बतल इत्तेके, इंगे माकु 34 राय सेंटर्स मंता, राय सेंटर्स कुनु, 34 राय सेंटर कुन उंदी मंजूर कियना उंदी, मल्ला इदो आईटीडीए ता बतल वांता स्कीम, अद माक राय सेंटर संबंधित मंदा। इंगे राय सेंटर इंदल इदु डंडार, डंडार प्रति नाते डंडार वाता, दादा जात उंदी गवर्नमेंट इंदल सियवला। मुमुक राय सेंटर वालकु मागे नाला गट्टले लिस्ट सीतो, पुर लीडर को आसी एमडीओ न तती सीते, माकु बतल टावा। मा राय सेंटर ता, मुमुक राय सेंटर ता मिली कीसी। मा राय सेंटर द्वारा बचले डंडार मंता, उंदी दा मंता। उंदी दातकु दारु एक लाख तच्ची कोन मक मिरी कीसी वनकुन मक माकैते सीले पाजल। मावा जो आईटीडीए ता फंड गिर अगा राजकीय नके दांता, ऊरा गिर नके दांता, मराट वट्टी रिकम। पैसे बत्ते निमित्त ने राय सेंटर तगा मत्तेके पब्लिक मेरे मंता, सेले बेरे ने, इन मंता बेरे ने। तान साटी माक आनि दुसरा काक सुनवाक नाही, मा राय सेंटर द्वारा ये बतलो, आईटीडीए तल बद गिर मंदार तरी, माक संबंधित विराना आईके, अद मीक समदीर की नावा कोरिका मंता, इन अवकाशम सीता काडकी, नना गोष्टी वडकसी, नना दम्मक कींतन। बतल इत्तेके वेडिल इंके मावर पेंदोर गुड़ा सारमेडी इंके वेहवाल गिरे, अद करेक्ट आंदु, बारी इत्तेके इंके सारमेडीर बारल पंचायतकु बवे झगड़ान मट्टुके मंतेर बती दूसरा बवे डेवलपमेंटकुन लासी आईटीडीए तल आई, बगटल कलेक्टर तल आई, बवगिर वाता का ऊरकुन बदे सेल्ले। बारी इत्तेके इंके सारमेडीर गिर बोरे पाटलालिरकुन केयतेके पाटलालिर गिर वायोर। बारी वायोर इत्तेके अगा बत्ताई सेले सारमेडीरगा। सोंजा गिर बारलो कोप में आसी इंतोर रा सारमेडीर इनवाल दच्चोर उंदी वड़की बती, दूसरा ते बत्ताई सेले ऊरगा डेवलपमेंट। बारी इत्तेके इंके मा जाति समदे इंके उंदी मंतेर समदीर वराट इत्तेके वांतेर। वायोर इनवल सेल्ले, बारी इत्तेके तोत्ता बान ताकता आन ताकंता इंके गिर। ताको इनवल सेल्ले, बती, बारी इत्तेके बवगिर निधुलक, इंके वेडिल इत्तोर। बदगिर आईटीडीए तल वातेके राय सेंटर तुन माहित मंदना। परती एरिया तुर बगटा अगने मंडल वाइज गा मंदंता, मंडलकनगा कु राय सेंटर बगा बगा मंदंता यो, परती राय सेंटर तुर वालिरक गिर माहित मंदंता। बारी इत्तेके अद नाटे फलाना इव सीतेर फलाना इद नाटे इद वातंग इनवल गिरे माहित मंदंता, बारी इत्तेके आईटीडीए इनवल गिरे मा सारमेडीर गिरे टावाई मनो। बारी इत्तेके इंके बत्ताके पुट्टो अंते बत्ता कीकोम मम्मड़ वट्टी सारमेडीर इत्तेके बारलु बगटा नार नाटेना झगड़ांग आतेके अव मेडी कीवल। अव अचोड़ के बगटा पंचायत मत्तेके कीत कीवल। अचोरे बती तान तप्पा इंके मंतेर ऊर सारमेडीर बगटोरे इत्तोरे डेवलपमेंट बवे काम तत्तोर रा बगन कीतोर इनवल गिर सेले। इचोर आईटीडीए मा अनुकूलंगा राय सेंटरकुन, राय सेंटरकुन बदगिर आई, चुडूरे, बदगिरे निधुलक, डगुक ऊर, बवगिर डगुक निधुलक मत्तेके, ऊर टेंडर आई, सेलोक सोत्तेके, बोरगिर कीतेके बदे फरक रो बती, चुडुक चुडुक गिरे व्यवस्था इंके मावोर दौलत राव सारमेडी सार गिर वेहतोर, बारी इत्तेके गुसाड़कना। ईसारी दीपावली ता गुसाड़कना मा गुड़ीहत्नूर मंडल ताते वरोन गिर वायमकिन जरुरे। गुड़ीहत्नूर मंडल तगा गुसाड़ी प्रोग्रामकु लासी काकड़ी वकंते कलेक्टर ता पूस कीतेके एमडीओ नगा मल्ला सीमट इत्तेर। का इगे आईटीडीए ता तच्ची इत्तेके इगे सेले बती एमडीओ वर्क नगा सीमट इत्तेर। एमडीओ ना सीतेर नेट वेरी गिर एमडीओ अक्कड़ नुंची राने लेदु मेम एम चेयाली। वीर इंतेर रा रे मी राय सेंटर तगा गुसाड़कना कम से कम मल्ला दूसरा, दूसरा साल वायानी एलतेन सीमट। नावा नारु धोड़ंदा नना पेंदोर सित्रुना राय सेंटर नरसापुर बी पेंदोर गुड़ा नेटा अध्यक्ष गुजड़ी पुट्टा जिला बाड़ी तगा मावर नसराम दुर्गु साहब आनि मावर लक्केराव साहब चेयरमैन साहब, आनि मावर तुकाराम पटेल साहब उपमेडी, इहिन मंतेर, वातेर, समदीरकु मावर जिला तुर सारमेडीर, आनि नार नाटुर वातेर, दादलीर बाबलीर, आनि मावर वेले वेले विचार, विचार सार, विठ्ठल राव सार, आनि इंके मंतेर आनंद राव सार, इंके मंतेर उंडे बोर मानिक राव सार, इहिन मंतेर नगे सार, इहिन, इहिन मंतेर माकु मेधावुलकु संधि कीसी वेहवलिर, इंके राय सेंटर तल हिजर इत्तेके तोले देवदान, दाना जरे मीरी कीतोर। वेहतेके असके लोकुर वेल्ले कूसी मत्तेर, मा संग वेडिलकु सात मत्तेर, वेहता गोष्टीतुन, सार सेंटर ता पास कीता गोष्टीतुन, सारमेडी वेहता गोष्टीतुन पियतेर, आनि दाना मीरी कीवल अर्ता, पैसा मीरी कीवल अर्ता, मल्ला दानांग गिर खरल खरले पाहिजे देतल, निम बचले 10 कुंटल मीरी कीकी नाटे ते 10 कुंटल।